မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ၶႃႈ တင်းသဵင်ႈ။ တင်ႈတႄႇၼႂ်းလိူၼ်ၸၼ်ႇဝႃႇရီႇ ပီ 2026 ၼႆႉမႃး ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉဢၢင်ႈဝႃႈ တေၽွတ်ႈသိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်းၼႆသေ တႄႇယွၼ်းသိုၵ်းမႂ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၽၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၸတ်းၽႅၼ်ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇ တႃႇပၢင်သွၼ်သိုၵ်းၸုပ်ႈ 21 မိူၼ်ၵၼ်။ ယူႇတီႈၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႇၶဝ်တႄႉ မႆႈၸႂ်တႃႇႁႃၵဵပ်းၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ယွၼ်ႉဢမ်ႇမီးၵူၼ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈယႃႇတႄႉၵေႃႈ မၼ်းယၢပ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူၼ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇႁဵတ်းတႄႉ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ၊ ၵူၼ်းၼုမ်ႇႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးႁႃၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈလႄႈတႄႉၵေႃႈ ၵႂၢမ်းယွၼ်းၶဝ်တႄႉ ယွၼ်းမႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈၼႃႇဝႃႈ ၵေႃႈလႄႈတႄႉ ႁႂ်ႈမၼ်းယဵၼ်ဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼိုင်ႈၵေႃႉႁႃႈၵေႃႉႁႃႈလႄႈ ၼိုင်ႈပွၵ်ႉၼိုင်ႈၵေႃႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် တေႁႃပၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉမိူဝ်းႁႃယၢပ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တီႈဢၼ်ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈဝႃႈ ၵူႈတီႈၶႃႈယဝ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ယွၼ်းသိုၵ်းၼႆႉ ဢဝ်ဢိူင်ႇဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢိူင်ႇၼိုင်ႈဢိူင်ႇၼႆႉ တေလႆႈပၼ်ၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼႆႉ ဢိူင်ႇမၼ်းပဵၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈ 10 ၵေႃႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်မႃးတႄႉတႄႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ တေလႆႈမႆႈၸႂ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ၵဵပ်းဢဝ်ၼႆ ၶဝ်သမ်ႉတေဢဝ်သူင်ႇၵႂႃႇတီႈၼိုင်ႈတီႈႁဵတ်းၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ် ၶဝ်ၵဵပ်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆ ၶဝ်တေဢဝ်သူင်ႇၵႂႃႇတၢင်းလႂ်တၢင်းလႂ်ၼႆ မၼ်းတေမီးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈတေဢဝ်တႄႉၼႆတႄႉ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်လူၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ တေၶၢႆႉဢႃႈ တေႁႃၶၢႆႉသေတီႈတီႈၶႃႈဢႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေမီးၸိူင်ႉၼႆ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈပႆႇထိုင် 1027 ၼၼ်ႉတႄႉ ဢဝ်ၵႂႃႇၵမ်းၶႃႈ ဢဝ်သဵၼ်ႈမၢႆၼႆႉ ဝႃႈတေလႆႈႁဵတ်းသိုၵ်းၼႆဝႃႇ ပေႃးဝႃႈပႆႇမီးၼႃႈႁိူၼ်း ၽူႈယိင်းၵေႃႈတေဢဝ်ဢႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸွင်ႇၶဝ်တေၶိုၼ်းႁဵတ်းၶိုၼ်းႁႃႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းၶိုၼ်းႁႃႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉထွမ်ႇတူၺ်းၵႂႃႇၶႃႈ ၼႂ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်။ တင်ႈတႄႇၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တိုၵ်းသိမ်းလႆႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈလႄႈ ဝၢႆးပၢင်ယၢၼ်ႇသိုၵ်း 1027 ပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵဵပ်းသိုၵ်းပွတ်းထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႇၼႆႉ မီးမႃးသၢမ်ပွၵ်ႈပႃးပွၵ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းတႄႉ ဢၢင်ႈဝႃႈတေၽွတ်ႈသိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်း တႃႇယူႇၸွမ်းဝၢၼ်ႈၼႆသေ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ ၽွမ်ႉၸႂ်ၵႂႃႇႁဵတ်း။ ယၢမ်းလဵဝ် ၸိူဝ်းယၢမ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ လႆႈဢွၵ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸွမ်းၶဝ်လႄႈ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇတဵမ်ၸႂ်တႃႇၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈလႆႈၵူၼ်းသိုၵ်း ၵူၼ်းၸွႆႈသိုၵ်းထႅင်ႈ 40 ၵေႃႉၼႆၶႃႈၼႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တၢင်းဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းထႅင်ႈ 10 ၵေႃႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၶိုၼ်းပၢင်ၵုမ်ၵၼ်ၼႆ ႁႃယိင်းၵူၼ်းလူင်ၶဝ် ပၼ်ႁႅင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ဢဝ်လိၵ်ႈဢဵၼ်ႇသၢၼ်ႇၼႆႉ ၸႂ်ႈႁႂ်ႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ် ၵူၼ်းလူင်ၶဝ်လၢတ်ႈၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ယွၼ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လၢတ်ႈမႃးထိုင်ၶႃႈဢေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈပၼ်ႁႅင်းၵမ်းၼႆႉဢေႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ၶွင်ၶႃႈၼႃႇ ၼႂ်းၼမ်ႉပွင်ႇၶဝ်။ မၼ်းပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၵေႃႈလႆႈပၼ်ဝႆႉၵေႃႈ ၵေႃႈတေလႆႈတႄႉ ယဵၼ်ၵႂႃႇဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼမ်ႉပွင်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ၶိုၼ်းမႃးၽႄဝႆႉ မီးပႅတ်ႇပွၵ်ႉၼႆၵေႃႈ ပၢင်ယွၼ်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ယင်းလႆႈဝႃႈ ၼိုင်ႈပွၵ်ႉၼႆႉ ႁႃႈပွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈတႄႉၵေႃႈဝႃႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ပႂ်ႉဝၢၼ်ႈတူၺ်း တေလႆႈသွၼ်ၵၢၼ်ယူႇ ၵေႃႈတေထုၵ်ႇၵၼ်ၶူဝ်းသိုၵ်း ပေႃးဝႃႈတေထုၵ်ႇၵၼ်ယူႇ ငိုၼ်းလိူၼ်ၵေႃႈတေပၼ်ယူႇ ၵေႃႈၼႆဝႃႈ တေလႆႈယူႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈတူၺ်းၼႆဝႃႈ ပေႃးၼၼ် ၵေႃႈလႆႈၵေႃႈလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ၼႆႉ သိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉသေတႃႉၵေႃႈ ၵေႃႈၼႆဝႃႈ လႆႈၵေႃႇၸွမ်းၶဝ်ၵူႈတီႈတီႈၶႃႈ။ ယူႇတီႈၽၢႆႇၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လႆႈဢုပ်ႇၵုမ်ငူပ်ႉငီႉတင်းၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တႃႇႁႂ်ႈၵိုတ်းပၼ်ၵၢၼ်ယွၼ်းသိုၵ်းမႂ်ႇသေတႃႉ ၽၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ပႆႇပၼ်ၶေႃႈတွပ်ႇ လၢတ်ႈဝႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉယိုၼ်ႈဝႆႉပၼ်ၽူႈမီးၸၼ်ႉၶဝ်ယူႇၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆႉ တင်းၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် တႃႇတွင်းပၢၼ်ဝႃႈ ၵႆႈ တၢမ်ႇတူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ယူႇတီႈၼႂ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်တႄႉ ဢၼ်ၵဵပ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ၵဵပ်းၵႂႃႇယဝ်ႉ ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈပၼ်ထႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉယၢပ်ႇၽိုတ်ႇတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႂ်းသုၼ်ႇလူင်ႁၢင်ႈၽႅင် မၼ်းၵေႃႈ မၼ်းမီးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ပိူၼ်ႈတေပၼ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉ တီႈၵေႃႈ ဢၼ်ယၢပ်ႇယၢပ်ႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ မၼ်းမီးၵူၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၸွမ်းဢိူင်ႇဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ မီးၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢႆၸုမ်း ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ၊ ၸုမ်းသိုၵ်းဝႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ် မိူၼ်ၼင်ႇ ၸွမ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸုမ်းသိုၵ်းဝႃႉၵုမ်းၵမ် ပွတ်းထုင်ႉမိူင်းယေႃ ဢိူင်ႇမိူင်းၵႅတ်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၸုမ်းသိုၵ်းဝႃႉၶဝ် ဢဝ်ၶေႃႈဢၢင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ၽိုၵ်းၵၢၼ်သိုၵ်းပၼ်သိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်းၼႆသေ ၵဵပ်းသိုၵ်းဝႆႉမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ ၶႃႈႁဝ်း ၶုၼ်ၶိင်းၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။